Karai Kasang hpe myit mada nga u, Karai Kasang hpe manoi nga u ngu gaw, n-gup ga de tsun yang grai loi rai timung, tatut hta grai yak ai. Ndai yak ai lam hpe hkan nang ai ni gaw, chyeju gaw lu nan lu na re, mungga hta matut na n-gun jawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai gaw, hkying ten jaw na, mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, tut nawng hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, Karai Kasang hpe myit mada ai chyeju ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Esaia laika daw kaba 40 kaji 31 hta, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw n-gun lu nna, galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung, hkri ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm na n rai. Madu na shakawn kungdawn laika daw kaba 27 kaji 14 hta e, Yehowa hpe myit mada nga u, dakan nga nna, na a myit dakring nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u law. Karai Kasang hpe myit mada ai, Karai Kasang hpe manoi ai ngu ai magam bungli gaw, loi ai magam bungli gaw n re. Dai re majaw gaw, mungga hta hpa baw tsun ai ta ngu shaloi gaw, Yehowa hpe myit mada nga u da, dakan nga nna, na myit masin dakring nga u, dakring dakan rai ngu na, sa hkyi sa hka shi kama hkra ngu rai nga, anhte tsun ga, chye na hkra tsun ga yang gaw, anhte n-gun atsam htum hkra, manoi ai, lashum ai ngu ai kumla re, ndai hpe tsun mayu nga. Dai majaw, gaja wa Yehowa Karai Kasang hpe myit mada ai ni gaw chyeju n lu na nan n nga. Chyeju ra na myit mada ai n re ai, rai timung, myit mada ai ni gaw chyeju lu nan lu ai. Dai majaw, Yehowa hpe ala nga ai ni gaw, kaning re ai chyeju lu na ta? Nambat langai, n-gun lu la nna, anhte a asak hkrun lam hta e n-gun ngu ai gaw grai ahkyak ai. N-gun n rawng yang hpa n mai galaw ai. Hkam kaja lam gawng kya wa mung n-gun n rawng ai a majaw re. Dai majaw n-gun gaw anhte na matu grai ahkyak ai lam re. Dai zawn sha, wenyi asak hkrun lam a matu mung, mungga n-gun grai ahkyak ai, grai ra ai. Mu lu ai lam hta mung n-gun ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw mungga hta tsun ai gaw, Yehowa hpe ala nga ai ni, Karai Kasang hpe ala nga ai ni, shi hpe myit mada nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la na re. Dai n-gun kadai jaw ai, Karai Kasang jaw ai n-gun hpe lu la na re. Nambat lahkawng hta, galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Anhte gaw yakhkak jamjau ai lam hkrum ai ngu ai gaw, anhte na matu hkrit hpa n re, anhte hpe ningkam shatsaw ya ai lakang she re ngu na mu chye ga. Dai majaw, Yehowa hpe, Karai Kasang hpe myit mada nga ai ni gaw, galang zawn singkaw nnan hte pyen lung mat, singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Ndai gaw hpa hpe tsun ai ta nga shaloi gaw, galai shai mat ai ngu hpe tsun ai. Mi gaw kaning mi rai yang rai taw u ga, Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu dat ai hte, dai n-gun atsam lu la ai wa gaw galai shai mat ai. Galai shai mat ai. Galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Pyen ai pyi naw gaw, gara hku pyen ai ta nga she, pyen lung na re, pyen yu ai n re. Karai Kasang kaw na n-gun lu la na, n-gun lu la nna, galang zawn, singkaw ningnan ngu ai hte, anhte a asak hkrun lam hta ningnan, ningnan hpe matut na hkam la lu na, dai ningnan kaw hpa baw lawm ai ta nga shaloi gaw, ntsa de lung wa na matu re, pyen lung na re, pyen lung na. Shanhte hta gat timung hkri ba na n rai, na lam tsun, mungkan ga na asak hkrung ai ten hta, mahkrit lit e, myit pu myit ba, myit ru myit tsang ai lam ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang hta manoi nga ai wa na matu gaw, gat timung hkri ba na n re, hkawm timung n-gun n yawm ai. Hpa majaw, Karai Kasang jaw da ai n-gun atsam re ai majaw, ning re ai chyeju ni hkam la lu na matu, Yehowa hpe anhte myit mada ai, ngu ai lam gaw n mai yawm mat ai. Dai yang mungga hta tsun ai, Yehowa hpe myit mada nga u, Karai Kasang hpe myit mada nga u, dakan nga nna, na a myit dakring nga u. Lashum lanoi dakring dakan rai shum ai, n tat kau shum ai. Kaning re ai masa, kaning re ai mabyin hta rai timung, lapu du manat ngu ai, dai hpe tsun ai. Lapu hpe gaw tat tat jang achye sa na, dai majaw manat sai hte gaw, n tat hkra du gaw manat da ra ai, nga na tsun ma ai. Dai rai nna, Yehowa hpe myit mada ai, ngu mung, kalang rai anhte kyu hpyi ai, kyu hpyi ai, kyu hpyi ai, n lu ai, n lu yang n kam mat ai. Chyum laika hti ai, hti ai, hti ai, dai hpa rai n chye na, n chye na, n kam hti mat ai. Ndai gaw, Yehowa hpe myit mada ai lam n re. Gaja wa myit mada ai wa gaw, kaning re ai mabyin masa, kaning re ai ahkying ten de mi du yang du taw u ga. Galoi mung, n kau da ai, shi hpe adum nga ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw Karai Kasang hpe gaja wa nan myit mada ai wa gaw chyeju lu la ai. Anhte kalang rang yak hkak wa jang, tinang hte hku hkau ai manaw manang, jinghku jingyu, lu su sahte kami ni kaw sa jang, gara hku sa ta ngu sha, shanhte kaw na lama ma lu na re ngu myit mada na sa ai, n lu ai ten mung nga ai. Rai timung, dai hku myit mada na sa ai shaloi, shanhte tak ta ram, shanhte htang ai ram lu yang she lu na rai timung, myit mada ai hte sa shaloi gaw lu ai. Dai zawn sha, kamsham ai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang kaw, manoi ai Karai Kasang kaw myit mada ai, shi hta e noi nga ai, nga teng jang, nang chyeju n lu na nan n nga ai, lu nan lu na re. Dai chyeju ni gaw n-gun lu la na, singkaw nnan lu na, gat timung, hkri ba lit li lam n nga sai, Karai Kasang galoi mung, chyeju jaw nga ai, Karai Kasang jaw ai gaw hten mat ai ngu n nga, kadai mi jahten ting n hten ai, kadai mi manawn ting, kadai mi jahkrat timung n hkrat ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe myit mada ai wa na asak hkrun lam gaw, chyeju lu na re. Dai chyeju gaw, kadai e mung gang jahkrat kau ya n mai ai, kadai e mung manawn nna hpya kau ya n mai ai. Karai Kasang jaw ai n-gun atsam, ningnan hte anhte asak hkrun lam ni galai shai mat nna, ntsa de pyen lung ai ngu awng dang ai asak hkrun lam hpe du lu na, dai Karai Kasang a n-gun atsam lu la ai hte, singkaw ningnan ngu ai atsam ningnan hte ntsa de pyen lung lu sai wa asak hkrun lam gaw, kaning re ahkying ten hta rai timung, hkri ba lit li lam n nga sai, hpa majaw, Karai Kasang hte rau rai nga ai, shi hkum nan mung, Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung nga ai majaw, atsam chyeju hpe lu la ai. Dai zawn sha, anhte asak hkrun lam ni mung, Karai Kasang hpe myit mada kamhpa let, dai mungga hta manoi nga ai, dai jang, na a asak hkrun lam hta ndai zawn re ai chyeju ni Karai Kasang na a matu san da ya chyalu re, hkap la lu na matu, Karai Kasang hpe myit mada ai lam hta n hkut n yawm ai sha, dakring dakan rai nna, myit mada let asak hkrung nga ga, ngu nna, mungga garu mi hte n-gun jaw ai, hkamla ni yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman u ga law.